Lặp lại tất cả những hồ sơ, những người đã đọc mà chưa bảo lãnh, chưa ai nhận, và những người đã rớt mà chưa có dịp phỏng vấn lại, và những người mới tới, và những người chưa có phỏng vấn, làm nguyên cái hồ sơ đó. Thì tôi cũng muốn thì both people là sẽ gửi về bên Mỹ trước Noel thì là tốt. Thì nhưng mà trước Noel á, thì ở bên Mỹ á, thì nó có cái Christmas, người ta bận rộn lắm. Là cho nên là tôi không có dịp để mời các nhà thầu của Mỹ để mà tôi thuyết trình về cái tình trạng này. Mình cầu cứu cái lòng hảo tâm của họ. Nếu ai có lòng tốt thì bảo lãnh từng gia đình hoặc là từng người một. Đó là cái nguyện vọng của tôi. Mà có được hay không là tùy Chúa, chứ không phải là cái khả năng, cái sự hiểu biết của tôi. Tôi không có cái gì hết, là zero. Nên nhá, tóm lại tôi này. Klei truh kơ knŭk kna Mi ară anei. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2017, ai khua Mi sir Trump. Ñu khăp si amâo mâo brei phung refugee phung čar tač êngao nao ti čar Mi. Ai ti lu lem ba. Ti lu ba. Ken kơ mơ̆ng lĕ, arăng mâo brei nao. Amâo thâo ti hruê arăng kpă ñu. Snăn yơh ti knŭk kna Mi ară anei ñu amâo tŭ jum phung refugee ôh. Snăn kâo mâo thâo tŭ phŭn, leh tŭ hruê ti snăn dôk anei. Leh mâo thâo, snăn kâo mâo prăk mtam. Kâo čiăng kơ lui phŭn, phung yơh Mi. Thay vì mình lôi cuốn vào trong quốc gia của Mỹ, lòng lôi cuốn những người, người tín đồ. Đó. Thì cái vấn đề tình hình của nước Mỹ thì quý vị đã biết, từ tháng Giêng năm 2017, thì Tổng thống Trump đã có một cái đạo luật cấm di dân từ nước ngoài sang nước Mỹ, nhằm mục đích để bảo vệ tình hình và an ninh của quốc gia Mỹ, nên họ cấm tất cả. Cái vấn đề này thì không có cái gì khác là cái vụ xảy ra tại quốc gia Mỹ cách đây 10 năm, là vì cái người Hồi giáo đã đâm vào cái World Trade đó, là giết 3600 công dân của Mỹ. Mỹ còn nghĩa là oán hận. Đó. Nhưng mà đối với người Việt Nam, người Thượng của chúng ta bị oan. Đó. Mình tới nước Mỹ đâu có phải mình đi giết Mỹ, mình đi xin tị nạn để mà sống, chứ không phải mình đi tới nước Mỹ để tiêu diệt công dân Mỹ. Đó. Nhưng mà cái đạo luật đó nó ảnh hưởng chung. Klei bhiăn anăn ñu kăm nai yơh, kơ djuê ana drei. Pap êdi yơh. Drei nao čar Mi, drei mâo čiăng bi rai djuê ana Mi ôh. Kơ djuê ana arăng, djuê ana Mi. Ƀiădah phung đưm năn kăn ngă. Ƀiădah drei bị ảnh hưởng. Cho nên mình phải chấp nhận, mình không có làm được cái gì hết á. Nước Mỹ là cái siêu cường quốc trên thế giới. Cái gì cũng mạnh hết. Sức quân sự cũng mạnh, học thức cũng mạnh, kia cũng mạnh hết, ăn cũng mạnh luôn. Bởi vì cái quốc gia Mỹ là quốc gia tài trợ những cái sự nghèo đói trên thế giới nhiều nhất. Ở Việt Nam chết vì đói, không có gì ăn. Ở bên Mỹ có thể nói là ăn nhiều, chết. Vì sai lầm là luôn. Cho nên có một cái, có chẳng có một chi là mà đầy đủ cái bộ hồ sơ. Hồ sơ đã từ chối, hồ sơ đã từ, chưa phỏng vấn để có thể, tôi sẽ triệu tập các nhà thờ của Mỹ. Không biết bao nhiêu người sẽ tham dự, tôi không biết, nhưng mà quý vị cầu nguyện cho tôi. Nếu người Mỹ tham gia, tôi sẽ đi quay cho Hoàng về, về mà chặt về kinh tế, cái gì, cái ôm một cặp nhau, một người nói, một người ta. Tôi chưa thấy. Tôi chưa thấy là thế. Để chim chúng tôi là làm cái công việc là nên từ từ. Thì đó, người ta lên lục tu, thì người ta làm cái khổ, người ta không có. Dôk ênai, dôk ênai. Ƀiădah ênai nao ƀu djŏ ênai, ƀu djŏ ênai. Tui kăn ƀu djŏ ênai, hmei dôk ƀĕ, hmei yap hăp tuah. Hmei ƀu djŏ ênai. Còn xin, còn cái là làm cho xong tất cả những hồ sơ này, gửi cho tôi để tôi cầu lại những cái giới chức quyền quản ở bên Mỹ để xin cái sự hỗ trợ. Nếu mà không có làm xong, tôi cũng bó tay luôn. Cho nên con cầu xin là tôi cũng cầu là con chư tế, còn đi chắc là đi. Hơi quê, rồi đi, còn là yang môn này, ujung môn, còn đi chụp kẹt. Còn nào thì thằng Păng này, thì đi mà như vậy. Mày đi, rồi tua tua tao, có biết cái cả Mỹ. Là rồi tao lúc, là, còn rồi tôi đi. Ƀuôn Việt Nam anei ti mâo tơlơi anăn. Anei mục sư anei, mục sư ñu srăng mŭt lu yơh. Mâo mục sư Aaron.